Alu ai chyeju hte hpring tsup ai manam, hpan Madu Yehowa Karai Kasang kaw na, ngwi pyaw ai, simsa ai, kabu gara ai, shim lum ai, awng dang ai, hkap hkrang ai chyeju, mungga madat hkam la na ni yawng a ntsa tut nawng e anga nga u ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, 145 lang na shakawn kungdawn, daw kaji 17, Yehowa gaw lam shagu hta dinghpring nga ai rai nna, shi a amu yawng hte hta chyeju madun nga ai. Bai, Madu Yesu Hkristu tsun ai mungga, Yawhan 14 kaji 6, Yesu gaw lam gaw, ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Mungga ga baw Karai Kasang she lam hpaw dat ya yang, ngu ai ga baw hte anhte wenyi n-gun atsam jawm la ga. Karai Kasang she lam hpaw dat ya yang, anhte a shawng lam kaw kaning re lam ni wa pat shingdang da u ga. N hkam lu ai, mahkra hpaw malang mat wa ai sha re. Yubak a majaw pat mat ai chyeju lam ni, sumsing lam ni, simsa ai lam ni, ngwi pyaw ai lam ni, awng dang ai lam ni, bai na hkam kaja ai lam ni mahkra hpe, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu hku na dai wudang lam hku bai hpaw ya sai re. Hti lai mat wa sai, Chyum daw lahkawng hpe anhte yu mat wa yu ai shaloi, dai Chyum daw ni hta hpa baw tsun da ta nga jang, dinghpring shangun ai hkye la Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni, shi a lam hku sha hkan yang, shi a amu lam yawng hta chyeju madun nga ai da. Dai Karai Kasang gaw Hkristu hku na hpaw da ya sai chyeju lam hpe, shingran laika daw kaba masum kaji sanit B hta, dai chyeju chyinghka hpe, kadai Satan, kaning re Satan mung, kaning re shinggyim masha mung, kadai mung n la da lu hkra, Karai Kasang gaw hpaw da ya sai nga nna, matsun da nga ai re. Dai hte seng nna, ndai lam hte seng nna, pru mat wa laika daw kaba 14 kaw na Chyum daw ni hpe anhte, Chyum daw hta na mabyin hpe anhte jawm hkaja ga, jawm sharin la ga. Israela amyu masha ni Egutu mung kaw, Hpara-u a lata kaw mayam yam nga ai kaw na lawt pru wa ai aten, shanhte nawng hkyeng panglai kaw du ai shaloi, hpa mung n mai galaw mat sai. Hpang de htingnut ga nga yang mung n mai sai. Hpang de na mung shanhte hpe sat kau na matu, Hpara-u a hpyen luksuk ni, hpyen leng ni shanhte hpe hkan dep wa sai. Hprawng na lam mung n nga sai. Shanhte a shawng kaw mung, nawng hkyeng panglai kaba, makau de mung nam maling hkrai hkrai, gara hku mung n mai sai, e dai zawn re ginchyum chyat nna lam mat mat ai aten hta, Karai Kasang gaw Mawshe hku nna lam hpaw dat ya sai re. Mawshe lang ai daw hkrawng hpe panglai ntsa kaw sharawt dat shangun ai shaloi, panglai gaw lahkawng brang rai na ga mat nna, panglai kata kaw nan hkawm na lam Karai Kasang hpaw dat ya sai re. N mai byin sai, ngu nna zawn nawn da ai lam ni, Karai Kasang a marang e mauhpa sakse langai mi byin mat wa sai re. Dai ni na aten hta mung, dai aten na Israela amyu masha ni hpe lam hpaw ya ai Karai Kasang gaw, ya mung bungli galaw nga ding yang re. Lam ningnan ni hpaw ya nga ding yang re. Anhte a shawng e kaning re lam ni wa, pat nga u ga, hkrit ai myit ni, n gwi ai myit ni, manghkang ni, pat mat ai chyeju chyinghka ni, shing n rai, n tsen ai lam ni, ung ang ai lam ni, ga shadawn lam ni, lam ni yawng hte gaw, Karai Kasang a dang di lu ai hpung shingkang atsam hta gaw, n kaba na re. Lam mat mat sai, lam n mu mat sai, lam dam mat sai, nga nna hkam sha nga ai, ndai ten, grau na ya ndai ten, hpyen yen nga ai anhte myu sha ni, tsin yam hkrum nga ai anhte myu sha ni, ning re ahkying aten hta anhte Karai Kasang a lata kaw sha ap ga, Karai Kasang hpe sha kam ga, an nau ni a shawng kaw pat nga ai, nawng hkyeng panglai hte bung ai manghkang ni, mahkra gaw gade n na yang, na a matu mauhpa chyeju lam, Karai Kasang teng sha hpaw ya sana, teng sha shabyin ya sana re ngu hpe, anhte kam ga, lam rai nga ai Yesu Hkristu a chyeju lam hku na sha anhte hkawm sa ai rai jang, kadai mung n pat da lu hkra hpaw da ya sai chyeju chyinghka, chyeju lam ni anhte a shawng kaw Karai Kasang lajang da ya sai re. Ndai chyeju nlang hte mungga madat nga ai ni yawng hte, dai ni tsin yam hkrum nga ai ni anhte amyu sha ni yawng a ntsa, tut nawng e anga nga u ga law. Yesu a sawng hpe ngai chye na sai, Hkritung gaw na ya dai ni ya den du hkra, na a shinglung ai kapyen hta sha ngai, sa hkrung lu ai